Gjeremie. Ats di Gjeremie, fi di Chelchie, di riunde dai predis che a jerin in Anatot, te tiere di Beniamin. La peraule dal Signôr i è stade dite tai dîs di Gjosie, fi di Amon, re di Gjude, tal an 13m dal so ream, e tai dîs di Joachim, fi di Gjosie, re di Gjude, fintremai a la fin dal an 11m di Sedecie, fi di Gjosie, re di Gjude, ven a stâi fintremai a la deportazion di Gjerusalem, tal cuint mês. La peraule dal Signôr mi è stade dite cussì: Prime che ti des dongje tal grim di tô mari, ti ai cognossût, e prime che tu saltassis fûr dal grim, ti ai santificât, ti ai metût profete pai forescj. Ma jo o ai rispuindût: Joi, Signôr Diu, ve, no soi bon di fevelâ, parcè che o soi un frut. E il Signôr mi à rispuindût: No sta dî: O soi un frut, parcè che par dut là che ti mandarai tu varâs di lâ, e dut ce che ti ordenarai tu varâs di dîlu. No sta vê pôre denant di lôr, parcè che cun te o soi jo a salvâti. Sentenze dal Signôr. Daspò il Signôr al à slungjade la sô man e al à tocjade la mê bocje. Po il Signôr mi à dite: Ve, o ai metudis lis mês peraulis inte tô bocje. Atent, propit vuê jo ti met parsore dai popui e parsore dai reams, par dislidrisâ e par sdrumâ, par butâ jù e par fruçâ, par fâ sù e par plantâ. La peraule dal Signôr mi è stade dite cussì: Ce viodistu po, Gjeremie? Jo o ai rispuindût: O stoi viodint un ramaç di mandolâr. E il Signôr mi à rispuindût: Tu âs viodût ben. Di fat jo o soi daûr a fâ la vuaite su la mê peraule, par che e ledi in vore. La peraule dal Signôr mi è stade dite pe seconde volte cussì: Ce viodistu po? O ai rispuindût: Une cite che e bol, pleade de bande de tramontane. E il Signôr mi à rispuindût: De tramontane e plombarà la disgracie cuintri di dute la int de regjon. Di fat, ve chi che o soi. O stoi clamant dutis lis fameis reâls de tramontane. Sentenze dal Signôr. A vignaran e ognidune e sistemarà la sô sente biel jentrant tes puartis di Gjerusalem, e cuintre des sôs muris torator, e cuintre di dutis lis citâts di Gjude. Alore o disarai fûr i miei judicis cuintre di lôr, cuintre di dute la lôr tristerie, che a àn vude tal bandonâmi e tal incensâ dius forescj, e tal butâsi in zenoglon denant de vore des lôr mans. Tu peiti i tiei ombui, jeve sù e contiur dut ce che ti ordenarai. No sta vê pôre denant di lôr, se no ti fasarai trimâ jo denant di lôr. Ve duncje che jo ti fâs vuê tant che une citât rinfuarçade, tant che une colone di fier e tant che une muraie di bronç, cuintri di dute le tiere, cuintri dai rês di Gjude e dai siei sorestants, cuintri dai siei predis e cuintri de int de tiere. Lôr a combataran cuintre di te, ma no ti vinçaran, parcè che o soi jo cun te, sentenze dal Signôr, par salvâti.